Мон мархтот, Россия, мзярда шить кяшезе шобдась. И туцятне комачазь кяшф видешить. Мон мархтот, Россия, катк афпархне пефтома корхтайхть, аф колави теест народть арушиц. Мон мархтот, Россия, и онцтон, и тевсон, и валсон, аф пелян, аф сёпан, тонь ширецень эса кирдян. Мон мархтот, Россия, инь валда и вии странаса, катк одкстоми эряфсь и эреклай кемонь крда. Тяня эряви тейть аф, тяня ляпоня тейть сялги. Моннесь куцан, а тоннесь бралги, моннесь лиенди, тоннесь праф. Вай, да кодашта станя лиссь, масторть педа кафта шоворевсть марса. Сотовсть фкас, ворине эряфть шаркса, павазть эзда минь ваймось пись. Патриотическяй, эряфть колга, идненди лемтьф стихотвореният, конатнень сёрмадозь Оксана Белкинась, Марина Агеевась, Валентина Харитоновась и лия од сёрмадыхне, сувасть «Мокшень цёфкскятне азондыхть ёфкст» сборникти, конанц нолдазе Мордовия Республикань заслуженнай писательсь Николай Голенков. Кирилловонь лемса библиотекаса ётась од книгать презентацияц. Библиотекасонк ётай од книгань презентация. Книгать лемоц «Мокшень цёфкскятне азондыхть ёфкскят». Тяни ведь библиотекав сашенды пяк кржа книгада. А минь мяленьколь, штоба эрь книгась, кона лисенди мокшень кяльса, эрзянь кяльса, рузонь кяльса, сашендоль библиотекав. Ведь библиотекась только вятьсы книгать читательти, штоба сонь улель лама читателенза. И тява книгатненьге казезень тейнек Николай Борисович Голенков. Аш коста книгат сявомс. И молеме пялонза в гости, редакцияв. Саме, мярьган: Николай Борисович, как хочешь, книгат вообще аяш. И сон казсь тейнек сисем книга. Сисем книга: сон эсь словариконзон казезень, мокшень кяльса, эрзянь кяльса, Пальтинонь книгац лиссь «Сёрма», казезе, сонцень книганц казезе тейнек «Кукунь пиза». И ватява, конечно, сборниконять казезе, «Мокшень цёфкскятне азондыхть ёфкскят». Тяса вейхкса вайгяльхть. И вайгяльхне корхтайхть, эрь вайгяльсь эсь кяльсонза корхтай. Тяса и стихт, тяса и азкст, тяса и ёфкст, тяса и Марина Агеевать творчествац, и Оксана Белкинать творчествац, и Валентина Харитоновать творчествац. Эрь сёрмадыть пара мялезонза няемс эсь творчестванц журналхнень лопаняснон лангса. Кафксть сяда лад мялезонза, мзярда сон кирдьсы эсь кядьсонза книгать, конанц эса печатлафт произведениянза. Кочкамс тя сборникть Николай Голенков арьсезевсь аф фкя кизода инголе. Од авторхнень мархта Николай Борисовичень сотсыне лама кизонь ялгаксшись и марстонь покодемась. Мзярда журналса ванондсайть тя од авторхнень, синь кажнай авторть сонцень вайгялец, кода и цёфксть. Эрь велеса ведь цёфкссь эсь лацонза морай. Кафкса автор тяса, и эрь авторть сонцень вайгялец. И вот тянь инкса, ванан, обычно нолдасак книганять, ну, хотя бы кизошка сон кабинетса ащи, аф пяк вешсазь сонь. А тяни монь монцень аш. Обычно няфтелине, пря шнафтонь, ну пара, вот библиотекарьхне, арьсян, няфтьсазь сонь. И тя тевть минь карматама поладкшнема, сяс мес мокшень масторсь пяк козя талантса, и тяфтама сборник минь карматама ноляма оду. Шачема васта, ваймозти кельгови, мокшэрзянь край, сашендат монь онозон тон сиденяста. Ульхть эжди толмарнякс эряфсон най. Кизонь и тялонь няфтьк мазышинянц. Коньсайне сельмонень — инголен стяк. Кельгса тундацень фкакс, пизему пингцень. Ламос аф няйхте тонь — лажадан пяк. Родина, Родина — вальмалонк лайме, паньф пянакудсонк шобдавань кши. Шоворят онозон — седизе ваймай. Васьфтеза ванды сон кенярьфти ши. Оксана Белкинань стихотворениянзон мархта ламотне содафт ни, сон аф весть печатлакшневсь национальнай изданиятнень лопаняснон лангса. Тяни сонь творчествац сяда келиста няфтеви тя сборникть эса. Сборникти сувасть ветешка-котошка монь стихотвореният, синь васенцетне монь эряфстон, лемтьфт шачема-касома вастозти, кельгома тетюшкасна лемтьфт. Улихть стихотвореният Родинать колга, лемоцка путф «Мон мархтот, Россия». И стак тов. Ёралень азомс оцюдонга оцю сюкпря Николай Борисовиченди Голенковти, сяс мес тя васенце сборниксь, коса лиссть монь стихотворенияне, и эряви азомс, пяк пара мялезон, фалу пяк пара, мзярда тонь стихотворениятне лисихть ни кодама-бди сборникса. И пяк кенярьфти, мес сборниконять эса именна од авторхт. Од авторхт, конат тяниень пингть сёрмадыхть, вага тя од вайгяльсь, и пяк пара сявомс кядьс тя сборникть, няемс ломаттнень, конатнень тон содасайть, тя авторхнень, и улемс ётксост, улемс мархтост фкя книганять эса. Мон арьсян, што сборниксь муй киня эрь ломанть седис, и уже мушенды, сяс мес монцьке, кода автор, казенца тя сборникнень ламоц ялгатненди, и синь оцю мяль вельде лувихть, тонафнихть стихотворениятнень эса наизусть, и пяк мялезост, ва, сяс мес, арьсян, тевсь сянь эса, мес стихотворениятнень эса ули од ломанень вайме кожф. Синь отт, и тя маряви, и тя шарьхкодеви. Кирилловонь лемса библиотекась фалу пуропнесыне марс фкя мялень кирди ломаттнень. Тяса ётцихть писательхнень и поэттнень мархта васедемат, аноклакшневихть книгань выставкат. Оцю мяль библиотекань покодихне явихть национальнай культурать ванфтоманцты. Тянкса сембе васедематне ётцихть лямбоста и мялень салайкс. Мокшень крайней, шачем крайней, моньгем уразем прима. Катксона паксять, вехкса гайней, проксав сеть маси сонка. Седизе моляв кирди, алентядень трайтявшнам, сэрда мон, мон августа, ахли ширде, ардань мокшень модатьла. Мон албокса, афи ширде, ардань мокшень модатьла. Виктор Кирдяев, Андрей Просвиркин, «Од пинге».